يا رسول الله وقدوتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فإن لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم فضائل لا تعد ولا تحصى. Бокъала вай пайхамар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам, цун дозалш дукха, сийлалш дукха цуна, вайга чоьтталург йоцуш, дагардалург доцуш. ولقد زكى الله عقله فقال: ما ضل صاحبكم وما غوى. Аллаха Дала цун хьекъал хьастдина, Дала бах, шу пайхамар тилвелла ма вац, галваьлла ма вац. وزكى لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى. Цун мотт хьастбина Дала, Дала бах, шен деззарг дуьйцуш ма вац иза. وزكى كلامه فقال: إن هو إلا وحي يوحى. Цун къамел хьастдина Дала, Дала бах, цо дуьйцург Делера хьа вахьйу бен ма дац. وزكى فؤاده فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. Аллаха Дала цун дог хьастдина, Дала бах, цун дог инкарло еш, ца кхеташ ма дацара шена хьагуш долу хӀума, пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам дукха хӀуманаш гина, оцу массо а хӀуманах кхеташ ма дара цун дог. وزكى بصره فقال: ما زاغ البصر وما طغى. Аллаха Дала цун бӀаьрса хьастдина, Дала бах, вай пайхамар стигала ваьккхинчу хенахь саллаллаху алейхи ва саллам, шена ган дезаш долу хӀуманна тӀе ца кхуьуш, я шена ган дезачул совнах хӀумане дӀахьоьжуш, тӀехдуьйлуш ма дацара цун бӀаьрса бах пайхамаре, саллаллаху алейхи ва саллам. وزكى جليسه فقال: علمه شديد القوى. Аллаха Дала цунна тӀедогӀуш хилла долу Жабраил-малайк хьастдина Дала, علمه شديد القوى, чӀогӀа ницкъ болуш хилла долу малайко Ӏамийна цунна и Къуръан аьлла. وزكى خلقه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. Пайхамаре саллаллаху алейхи ва саллам гӀиллакх хьастдина Дала, боккъала а доккхачу хазачу гӀиллакхана тӀехь ву хьо аьлла. وزكاه كله فقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Вай пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам ша верриге а хьастина-кх Дала, боккъала а Ӏаламашна къинхетам беш бен вахийтина ма вац ша хьо аьлла. Массо а Ӏаламан пайда баьлла вай пайхамарера саллаллаху алейхи ва саллам, кхана къематдийнахь цара массара а цунна мукъарло а даг ду. Пайхамар бах саллаллаху алейхи ва саллам: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. Къематдийнахь Адам доьзалхойн массеран а эла хир ву ша бах. Цу юкъе боху, кураллий, дозаллий дай, дуьнен чохь даккхий дуьнен даьхни хилла болу, ша санна ган а вац мел бохуш верг кхана къематдийнахь пайхамар куьйга кӀелахь, пайхамар байракх кӀелахь, саллаллаху алейхи ва саллам, хир ву-кх. Цуьнга дехар даг ду цара массара а: Аллахе шафаӀат дехьа вай хьисаб дӀадоладе аьлла. Имам ТӀахьави, Дела реза хила цунна, цо аьлла-кх вай пайхамар вуьйцучу хенахь, саллаллаху алейхи ва саллам: وإن محمدا عبده المجتبى. Боккъала а Мухьаммад Аллахе лай ву, цо хаьржина хилла волу, ونبيه المصطفى, цо хаьржина хилла волу пайхамар ву, ورسوله المرتضى, Аллах Дела шена реза хилла волу элча а ву, وإنه خاتم الأنبياء, пайхамаршна мухӀар тухуш Дала вайтина ву иза, وإمام الأتقياء, Делах мел кхоьруш хилла болчу нехан имам ву иза, وسيد المرسلين, элчарчу эла ву иза, массо а элчарчу эла ву иза, وحبيب رب العالمين, Ӏаламаш кхобуш кхиош хилла волчу Дела, Аллахьан везаш верг ву иза. Аллаха Дала шен ша кхоьллина мел хилла болу пайхамаршал уггар чӀогӀа дукха везаш ву аьлла, Халилуллах аьлла цӀе тиллина ву иза. Делера сийлахь къинхетам, маршо хила цунна. Хьаким Тирмизис аьлла-кх: وهو إمام الصادقين والصديقين, бакълуьйш хилла болу, турпалхой, даггара бакълуьйш хилла болчу нехан имам ву иза. الشفيع المطاع, шен къобал даг долуш, шен шафаӀат Дала къобал даг долуш волу шафаӀат даг даг ву иза. والسائل المجاب, шена дуьхьал жоп лур долуш волу къематдийнахь. محمد, Мухьаммад ву иза, аьлла-кх цо, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллаха Дала бах Къуръан чохь: ورفعنا لك ذكرك, хьо вийцар айдина ша бах Дала. Вай пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, вуьйцу дуьненан йиъ маьӀнехь, массо а минбар хутбанаш, минбарш тӀехь, хутба дечу хенахь вуьйцу иза, Делера сийлахь къинхетам, маршо хила цунна. Бусулба стеган ламаз кхочуш хуьлуш дац-кх цо пайхамар ца хьахийча: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ца аьлча. Иштта цуьнан ламаз кхочуш хуьлуш дац-кх салават ца диллича, азан мегаш дац-кх цу юкъехь: وأشهد أن محمدا رسول الله ца аьлча. لا إله إلا الله аьлча стаг бусулба дин чу вогӀуш вац-кх محمد رسول الله ца аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам Джунайдул Багъдадис аьлла-кх: الطرق كلها مسدودة على الخلق. Далла тӀе доьлхуш долу некъаш шадерш дӀакъевлина ду. Далла тӀе бохлург волуш вац цхьанна а некъа олу: إلا من اقتفى أثر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчан лар тӀехула дӀаваханиг воцург. واتبع سنته, цуьнан суннатан тӀаьхьа а ваьзна. ولزم طريقته, цуьнан некъа тӀехула дӀаваханиг бен, цига кхочург волуш вац аьлла. АллахӀа Дала дуьненахь, эхартахь хаьржина Мухьаммад пайхамар ву ас, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьнен чохь цхьанне а ца делла долу хӀуманаш делла цунна Дала, уггар сийлахь хилла долу муӀжизат Къуръан делла цунна Дала, къематде тӀе кхаччалц дуьсург долуш хилла долу. Стигалахь хилла болу бутт бекъа а балийтина, цунна дуьхьа вовшахтӀе латийна АллахӀа Дала. Цхьа а ца ваьккхина йолу ворхӀ стигала тӀе хьала а ваьккхина, цхьаллиг цхьа малик ца кхаьчна долу Сидратул Мунтаха тӀе хьалакхачийна ас АллахӀа Дала. Цхьана буьйсина дина ду ас Дала цунна. Оцу буьйсина Маккара Къудусе а вигина, юха оцу цхьана буьйсина цӀа валийна ас АллахӀа Дала. АллахӀа Дала ас вогӀуш ву аьлча цуьнан мостагӀашна даг чу кхерам тосуш хӀума делла цунна. АллахӀа Дала дуьнен чохь волушехь кхаъ баьхна цунна, уггар дукхох ялсаман чу гӀург долу уммат хьан уммат ду хьуна аьлла. Иштта къематдийнахь Дала цунна лург долу хӀуманаш, уггар хьалха хьаделларг долуш волу каш вай пайхамаран каш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха АллахӀ Деле, я АллахӀ, хьисаб доладе аьлла доьхург вай пайхамар Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха, я АллахӀ, нах ялсаман чу бахийта аьлла Деле доьхург вай пайхамар Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха ялсаманин неӀ узург вай пайхамар Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха ялсаман чу ког боккхург вай пайхамар Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу ялсаман чохь уггар лакхара хилла долу даржа, василат вай пайхамар Мухьаммадан делла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делера сийлахь къинхетам маршо хуьлда цунна. Оцу ялсаман чу ваханчул тӀаьхьа а АллахӀа Дала шен шафаӀат делла, къинош а дина, къинош бахьана долуш жоьжахати чу бахана болчу нахана шафаӀат деш, ла илаха иллаллахӀ даг чохь а долуш, бусулба хилла саг ца виссалц оцу жоьжахати чуьра нах ялсаман чохь сехьа бохуш, шафаӀат дерг вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делера сийлахь къинхетам маршо хуьлда оцу Мухьаммад пайхамарна. АллахӀа Дала аьлла Къуръан чохь: «Я айюхӀан набийю, хӀай пайхамар, инна арсалнака, баккъала а оха вахийтина хьо, элча а вина, шахӀидан, тешалла деш». Кхана къематдийнахь наха инкарло йича, элчанаш тхоьга дине хьан ца кхайкхира аьлча, вай уммато тешалла дерг ду боху, кхидӀа мел болу пайхамарш шайн умматашка дӀа ма кхачира ас дин аьлла. Вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай уммат бакълуьйш ду аьлла, цигахь тешалла дерг долуш ву-кх вай пайхамар. «Ва баширан», хьайн муьтӀахь хилчунца ялсамане кхаъ боккхуш вахийтина ву хьо ша боху Дала. «Ва назира», кхерам тосуш, дуьхьал ваьллачунна кхерам тосуш вахийтина ву хьо. «Ва даӀиян илаллахӀи би изни», Делан пурбанца нах дине кхойкхуш вахийтина ву хьо. «Ва сираджан мунира», нур деш долу чиркх бина Дала ша вахийтина ву хьо боху. Нах вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайтале, нийсо мичахь ю ца хууш, тиллар чохь, бӀоданашкахь хилла, амма вай пайхамар веначул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нах нийсачу новкъа бевлла, бусулба дине а бевлла, АллахӀа Дала къинхетам беш нахана ялсамане неӀ хьагойтуш вайтина-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма дуьнен чуьра хан дӀаяьлча, массо а адам дӀакхалха дезаш ду. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дуьнен чу йоккху РабиӀул-Аввал баттахь дуьнен чу ваьлла ас, иштта йоккху РабиӀул-Аввал баттахь дуьнен чуьра дӀавахана ас, Делера сийлахь къинхетам маршо хуьлда цунна. АллахӀа Дала дуьнен чохь цуьнан умматах барца дика дина вайна. АллахӀа Дала къематдийнахь цуьнца ялсаман чу бахийтарца къинхетам бина Дала дика а дойла вайна. Ва ахиру даӀвана анил хьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. عداوتنا لا ندري كيف تطرقتم لرسول